Амар мэндэ! Бидэ танилсая. Би Шагдурова Оксана Владимировна, Хойто Бэеын дунда һургуулиин буряад хэлэнэй багшаб. Гар бүмбэгэ наадаха, ном уншаха дуратайб. Һурагшадтаяа бүлэгүүн толи шудалнабди. Эжы абам намда жэшээ болодог. Эжымни Россиин Федерациин габьяата багша. Гэр бүлэм минии тулга. «За верность и любовь» медальда шалгараабди. Басагамни багша. «Учитель года» конкурсын илагша. Гурбан үеын багшанарай дүн стаж согсолоо һаа, 98 жэл болоно. Хотын 54-дэхи һургуулиин буряад хэлэнэй багшаар хүдэлөөб. «Субад эрдэни» гэһэн программа багшанартаяа хамта бэшэжэ, стажировочно площадкада 49 шагнагшадтай байгааб. Фольклорно экспедици бии болгожо, олон жэл соо Буряад Уласаар һурагшадаа дахуулжа аяншалаабди. Буряад хэлэнэй багша байхадаа би өөрынгөө урда иимэ зорилгонуудые табинаб: сэлмэг ухаатай, элүүр бэетэй хүнүүдые хүмүүжүүлхэ, арад зонойнгоо ажабайдалые ойлгуулха, алтан дэлхэйнгээ баялигые харуулжа, һургахаяа оролдохо. Тиимын тула багшын ажаябадалда иимэ үндэһэн һургаал байдаг: ха — хамта ажаллаха, хамта бүтээхэ, хамта хайрлан гамнаха. Хэшээлэй ябаса багша, һурагша хоёрой хамтын ажал болоно ха юм. Хэшээл хэшээлһээ хододоо илгаатай. Үхибүүдэй өөрынгөө ажалаар омогорхон, нюдэнэйнь галай ялалзан байхада, эгээл аятай сагни гэжэ һанагшаб. Хамта бүтээхэдэ намда нэгэл юумэ эли: түрүүшын ээлжээндэ өөрөөл хододоо һуражал, һуражал байхада, хүгжэхэ сагни ерэхэл. Минии уряалга хадаа: бүхы дэлхэй нюуса, шэнжэлыш, аза талаан олдохо. Ха — хамта хайрлан гамнаха, хүниие хайрлаха, аха захые хүндэлэн хамгаалха, эхэ нютагаа хайрлан гамнаха. Социальна туһаламжа, волонтёрство эмхидхэдэгби. Хэшээл дүүрээ, һайн даа, баяртай, гээд хэшээлһээ гарахаш. Тиигээд лэ дахин дахин бусахаш. Үхибүүдэй һургуулияа дүүргэн ошоходонь, минии буряад хэлэнэй хэшээлнүүд, манай буряад ёһо заншал, угаймнай һургаал саашанхи ажабайдалдань зула шэнгеэр бадаран, харгыень гэрэлтүүлэн байг лэ даа гэжэ шэбшэхэш.